Kitabu cha Maira, muryango wa 107, mustari wa kwandza hadhi wa 43. Mulazhireni muv̱era Bwana kwa kukala ye ni mudzo, mahendzoge gasigogoma ni ga kare na kare. Nenani vizho ninwi muriokombolwa ni Bwana, aryahu marioakombola kula kahi za mukono wa hadhui, na akiakundzumanya kula kahi za ts'i zosi, kula mwamborero wa dzuwa na mutserero wa dzuwa, kula kwa vuri na kwa mwaka. Angine mathanga-thanga kahi za nyika t'uhu, k'amaonere ngira ya kualongoza kwenda mudzi wa kukala. Masikira ndzala na k'ihu, makibandika moyo, gonya makimuririra Bwana kahi za thabu yao, naye akiakombola kula kahi za mateso gao. Waalongoza kahi za ngira ya kugoloka, hatha makifika kahi za mudzi wa kuishi. Namamulazhire muv̱era Bwana kwa udzo wa kwakwe na miujiza ariyoahendera. Mana iye anaanwesa madzi at'u enye k'ihu, na anakusha enye ndzala na vit'u vidzo. Angine manaishi kahi za kiza kibomu, manakala afungwa, mariokala manateseka kahi za minyororo, mana mere maasi malagizo ga Mulungu, na kuv̱urya maadho ga iye ariye dzulu ya zhosi. Bai akiatesa ili madzitsereze, makikwala na k'ahakarire na wa kuaviza. Gonya makimuririra Bwana kahi za thabu yao, naye akiaokola kula kahi za mateso gao. Waamboza kula kahi za kiza kibomu zhomu, na minyororo yao akiitosa-tosa. Namamulazhire muv̱era Bwana kwa udzo wa kwakwe na muujiza arioahendera. Iye anabanda na kuvugula miryango ya ng'andu na kutosa vigwarya zha zhuma. Angine makala azuzu makiteseka kwa ut'u wa dambi zao na uthiriri wao. Matsukirirwa kila aina ya chakurya na makikala hehi na kufa, gonya makimuririra Bwana kahi za thabu yao, naye akiaokola kahi za mateso gao. Kwa neno ra kwakwe waahoza, akiaokola masiangamike. Namamulazhire muv̱era Bwana kwa udzo wa kwakwe na miujiza ariyoahendera. Namamumbozere sadaka za muv̱era, namaeleze mahendzoge kwa maira na shangwe. Angine masafiri na meli kahi za bahari, makihenda biashara zao kwenye go madzi manji. Maona mahendo ga Bwana, maut'uge ga kwangalaza ko vilindini. Mana iye walagiza, na akireha luv̱utho lukali, lukirusha maimbi ga bahari dzulu-dzulu. Matsufwa dzulu zhomu, kidza machenda ts'ini kahi za vilindi. Ushujaa wao ukiagoma kahi za shaka riro. Mayumba-yumba na kushuka-shuka here arevi. Ujanja wao ukiagoma. Gonya makimuririra Bwana kahi za thabu yao, naye akiamboza kula kahi za mateso gao. Wahuriza ruryo luv̱utho lukali na go maimbi gakihurira. Makifurahi kurihohurira, akiafisha kwenye yo bandari mariyokala manaimala. Namamulazhire muv̱era Bwana kwa udzo wa kwakwe na miujiza ariyoahendera. Namamukunye kahi za muthunganano wa at'u, na kumulika kahi za mukut'ano wa athumia. Mulungu wagaluza miho ikikala nyika, vidzuho akivifurusha kamare. Ts'i yenye nguvu akiihenda ikale tasa kwa ut'u wa munyu, kwa uthiriri wa osi makalao mumo. Wagaluza nyika ikikala visima zha madzi, na ts'i furufu ikikala vidzuho zha madzi. Akiareha enye ndzala maishi kuko, nao makijenga mudzi wa kukala mumo. Makirima minda na kulaya mizabibu, nayo ikizhala matunda manji. Waahasa at'ue, nao makingezeka zhomu, na isabu ya nyama ao k'aihunguzire. Kisha marihohunguka na kutserezwa kwa kuonerwa, kuteswa na kuhuzunika, waav̱urya o abomu marioatesa, akiazungulusha kahi za nyika kusiko ngira, ela akiaokola atsowi kula kahi za thabu zao, akiahenda adamu ao makale anji here badhi ra ng'ondzi. Ahachi manaona na kufwahirwa, ela athiriri osi mananyamazwa. Mwenye haki naagaaze gaga, naaririkane dzulu za mahendzo ga Bwana gasigogoma.